Buray, padi, ano, kaya mo pa, padi? Eh, kayang-kaya pa. Dugay na, di oras, nag-inis na pa nga, no. Buray, padi, gusto ko pa man mag-inom, ano, saro Alfonso pa kita. Ikaw bahala. Basta, kung kaya mo pa. Pistyonan si Rodolfo. Isi nang may ulugan nguwan, bagong sahod. Ay, buray, padi. Yan si misis mo yan, naghanap sa imo. Si Maria yan, pa. Da na naman sa ako ni-remit na nagtatal-ab na naman gayod ahan. Di putula di kanya nguwan. Mabayad niya. Ay, talagang padi si misis mo yan. Idadamay mo pa ako. Buray, padi, di ka magsabi, padi. Da na ako pang-remit, padi. Ay, buray. Putang padi. Ano, madadamay mo na naman ako. Pag nabayad mo, padi, di ka magsabi, padi. Sige, padi, sabi ko, irumig tago. Ay, bur... Madadamay mo na naman kita kalokohan mo. Padi, ikaw ito nagtatago, padi, di ka magpartatago. Isi kong kaiba mo si Rodolfo. Nagtatago pa ika, padi, ha? Inalok mo na naman palang si Rodolfong mag-inom. Ay, di man, madi, para ako inalok ni padi. Ta pirmi mo akong pinagparakastigo. Baya ko siton, padi. Pagrugon ta kamong magpadi, kamo ay isi kong pirmi magkaiba sa irinuman. Ay, mala, madi, ta tutuga na ako. Si padi sadto, sadto irarom. Nagparatago kanimo, ta sige mo kastigo. Ani ka, Rodolfo? Tigtaguan mo pa ako. Pag-una mo, di ka itutuga ni padi mo. Turo man sana ako ni padi. Si Maria na yan, asiging ulab mo tabsahan. Pigrugon ta kamo, Rodolfo, nga. Ay, iyan sa pa, iyan na pati sabi mo. Para di ka, Rodolfo, ha? Lumuwas ika siton, Rodolfo. Si ire-remit mo sa ako, tinal-ab mo na naman ang mga pistyon ni pa. Lumuwas na ika. Parang naalukan sana ako ni padi, Gum. Tama na, Gum. Parang Gum, di na gumawa otro, Gum. Pirmi mo na sana akong kinakastigo, Rodolfo. Tama na. Talagang bago na talaga ako mag-ugma. Tama na.